Ouais, tù mi piaci, tù mi piaci. Ah ouais, tù dinò, eh. Pò, chì pezzone, oh! Stu quì mi piaci. Ah ouais, ouais, ah non. Ah non, toi tu me plais pas, Coco, hein. Non, non, non. Alessandra, cosa faci? Cù quale parli? Parli sola sola cusì, tù? Cosa? Chì voli fà? Ti li parli à l'ordinateur? Sò in traccia di sceglie un omu. È à nant'à chì cosa tù li parli? À nant'à Tinder. Uaffa, portami un bichjeru di coca, par piacè, aghju a gola asciutta. Oh, dis, ti li pigli par la principessa, tù, hein? Li sì micca la bonne de toi, hein? Uaffa li sì micca la bonne d'Alessandra, hein? La serva, la bella faia, la serva di la zia Margarita è di la zia Ghjaseppa, hein? Comu una principessa? Hè sicuru chì sò una principessa? È cosa sò eiu? Nò, mi dì à Cendrillon, oh, sì sempre in traccia di piegna ti, tù. Oh là là, và à travaglià un pocu. Ouais, toi tu me plais, toi tu me plais, toi tu me plais, toi tu me plais pas. Non, toi tu me plais pas. Non, vraiment, hein. Non, non, non. Non. L'aghju à dì à quistu quì, eh. Ùn ti metta micca nantu Tinder, parchì sè troppu goffu, ùn truvarè mai à nimu. Envoyer ces données. Oh, Uaffa! Hè pà oghje o pà dumane, u bichjeru di coca? Des minutes papillon, hein. Ma chì faci nantu à st'affare, Alessandra? Cosa? Eh bè, t'aghju dettu, mi sceglie un omu à nant'à Tinder. È cosa hè li Tinder? Cosa hè Tinder? Oh là là, exaspérément exaspérante, hein, tu sais, hein. Tinder hè comu a Redoute. A Redoute, voli pagine pà truvà un vistitu, è bè, quì hè listessu, ma pà truvà un omu. Ti l'hai mai intesu parlà di li Tinder, eh? Ah, par quessu ti li cerchi un omu, tù. Ah, tù li cerchi un omu, l'hai tentatu l'omu. È l'hai cascatu da Alessandra. Bè, iè, sicuru, mi cercu un omu. Par causa di u cunfinamentu, ùn si pò micca sorte. Alessandra perdue de vue. Allora, Alessandra hè di ritornu à nant'à Tinder. Cusì tuttu u mondu mi vede à nant'à Tinder è sò tutti cascati innamurati. Oh, aghju avutu 54 dumande in un'ora. È quale hè u canussu di a Corsica? Alessandra! Ma Uaffa, và à travaglià, và. Exaspérément exaspérante, hein? Ouais, j'ai, aghju 28 anni. C'est li micca la verità. Aghju 28 anni. C'est li micca la verità, c'est li bugiarda, Alessandra, l'hà micca 28 anni, Alessandra. È cosa ti pò fà à tè, s'ùn aghju micca 28 anni? Eh, ùn la sà micca, nò? C'est li bugiarda, c'est li micca vrai. Oh, infatti, ti sciappa u capu, avà, eh?